ସବୁ ଲୋକ ମୋର ନମସ୍କାର। ମୁଁ ଅଛି ଟ୍ରାଭେଲର ସାଗର। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ନନ୍ଦପୁର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ପରବ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆସିଛି, ମୋତେ ଖୁସି ଲାଗୁଛି। ତ ଏଇଟା ମୋର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ କି ପରବରେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଯୋଗ ଦେଇଛି। ତ ବିନ୍ଦାସ ଆମର ଯେଉଁଟାକି କୋରାପୁଟ ପର୍ବ ହେଉଛି, ସେମିତି ଏଠି ବି ଗୋଟେ ପର୍ବ କରୁଛନ୍ତି ବର୍ଷକୁ ଥରେ। ତ ମୁଁ କେବେ ଆସିନଥିଲି। ଏଟା ବ୍ଲକ୍ ଲେବୁଲ୍ ବୋଲି ପର୍ବ କୁହାଯାଏ। ତ ଚାଲ ଦେଖେଇବୁ। ତାପରେ ଆରି ଗୋଟେ ଆମର ଖୁସି ଖବର କାଇଟା ବୋଲେ, ଆମର ଡ୍ୟାନ୍ସ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ସାମାନ ଆଇଲା ଅଛି, ପାହାଡ଼ରେ ହଉନି, ଆନ୍ଧ୍ରା ବର୍ଡ଼ର ହଉନି। ତ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କଲୁନି ଆମେ, ଏବେ ଟୋକି ପିଲାମାନେ ସବୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କଲୁନି, ସେ ଆମେ ଦେଖାଇବି। ତାପରେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ମୁଇଁ ଦେଖାଇବି। ତାପରେ ଏଠି ରୁମ୍ ଲଗେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କଲେ ଆମେ ଯାଇକରି ଷ୍ଟେଜ୍ ଲଗେ ବି ଯାଇ ଦେଖାଇବୁ। ତ ବହୁତ ସାରଦା ଲାଗ୍ସି, ଏନ୍ଜୟ ଲାଗ୍ସି, ବିନ୍ଦାସ। ମକେ ତ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲାନି, କାଇଁ ବୋଲେ ମୁଇଁ ନନ୍ଦପୁର ଆଜି ମୁଇଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆସିକରି ମୁଇଁ ପରବ ଦେଖିଲିନି। ଆରି ଗୋଟେ ମୋର ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ତ ଫାର୍ଷ୍ଟରୁ ମୋର ଭିଡ଼ିଓକେ ସ୍କିପ୍ କରା ନାଇଁ, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ମତେ ଦେଖତେ ନିଆ ଭିଡ଼ିଓ, ତ ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଜାନି ପାରସା, ତ ଭଲ ପାଇବାଟା ଦିଆ। ତାପରେ ଆରି କାଇଟା କହିବି, ଆମେ ଯାଇକରି ସେଠି ଲଗେ ଲାଇନ ଏ ଦେ ଲୋକ ଦେଖା। ହାଇ କରି ଦେ। ହାଏ ଗାଇଜ୍, ନମସ୍କାର। ଲକ୍ଷ୍ମୀ ବ୍ଲଗ୍କୁ ଦେଖନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆମେ କୋଉଠି ଯାଉଛେ? ପରବରେ ଯିବା, ଚାଲ ଗାଇଜ୍। ଚାଲ। ପଚାର। କୋନ ଗଲୁନି ଆମେ? ଏ ନା ଜାନେ ବଲ, ପରବ ଲଗେ ଗଲା, ଡାକି, କେବେ ଦେଖେ ନାଇଁ ତା। ଆମର ଯମୁନା, ଆମର ମଧୁ ଭାଇନା, ଅଜୁ, ଅଜୁ ବ୍ରାଣ୍ଡ। ତ ଆମର ଡାଡି। ତ ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ଏବେ ବାହାରି ଆଇଲି ଅଛି ପରବ ପଡ଼ିଆ ଲଗେ। ତ ଗାଇସ୍, ଏବେ ଆମେ 2-3 ଘଣ୍ଟା ପଳ ଏଇଟା ଆମର। ଆମର ଏ ପରବ 2025ର। ଆରେ ଦୁଲୁକିଲା ଏ ଦେ କୋରାପୁଟ ମାଟି। ପଇସା ଗୀତରେ ଯୋଡ଼ିକେ ଯୋଡ଼ି ନାଚିଲେ ରେ ଗୋଡ଼ ଭେଟି। ସବୁ ଲୋକ ମୋର ଭାଇ ବହିନୀ ମନକେ କୋରାପୁଟିଆ ନମସ୍କାର, ଜୁହାର। ଆରି ସବୁ ଲୋକକେ କେମା ଚାହିଁଲିନି ମୁଇଁ। ଆରି କାଲି ମୁଇଁ ଯାଇ ନାଇଁ ପରବ ଲଗେ, ଆରି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ ଲଗେ ମେସେଜ କରତେ ରଇଲାଇ, ୟୁଟ୍ୟୁବ ଲଗେ ମେସେଜ କରତେ ରଇଲାଇ, ନନ୍ଦପୁର ପରବର ଭିଡ଼ିଓ କେବେ ଆଇସି ବୋଲି। ବାକି ସେମାନକେ ସ୍ପେଶାଲି କେମା ଚାହିଁବାକେ ଚାହିଁଲିନି, କାଇକେ ବୋଲେ ମୋର କାଲି ଗୋଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର କାମ ରହିଗଲା। ତ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ବୋଲେ ମେଡ଼ିକାଲ କାମ ରହିଗଲା। ମେଡ଼ିକାଲ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ସଞ୍ଜର 6ଟା ବେଲେ ଆଇଲି, କାଇଟା କରି ନା ପାରଲି। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ଗାଲିନି। ଆରି ମୋର ପଛେ ପଛେ ମୋର ଯେତିକି ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବର ଭାଇମନ ଆଚତ, ସବୁ ଲୋକକେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଇବାକେ କହିବି। କାଲିକେ ମୁଇଁ ନାଇକେ, କେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଅତ ନାଇଁ ବୋଲେ, କାଇକେ ବନାଅତ ନାଇଁ, କାଇଟାକେ ମୁଇଁ ତ ନା ଜାନି ବଲ। କାଇକେ ବୋଲେ ତମେ ତ ଜାନି ରହିସା, କାଲି ପରବ ହେଲା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ପରବ ହେଲା, ଆଜି ଲାଷ୍ଟ ଆଚେ। ଆରି କାଲିର ଭିଡ଼ିଓମନ ଯଦି ଦେଖସା ବୋଲେ ତମେ ଚାନି ହଇ ଯାଇସା। ଡେମସା ଖେଲତେ ରହିଲାଇ, ଅଦରି ଦେଇତେ ରହିଲାଇ କେତେ ଲୋକ। ଗୀତ ଗାଇତେ ରହିଲାଇ, ମଜାଇ ମଜାଇ ପାସରି ଯାଇତେ ରହିଲାଇ। ହେଲା ବୋଲେ କାଇଟା ଆର କରୁଛୁ, ବୋଲେ କମେଡ଼ି ପାରା ହେଇଗଲା ଆଚେ। ଆରି ଜାନସା କାଇକେ ଆମର ନନ୍ଦପୁର ବ୍ଲକ ଲଗେ 23ଟା ପଞ୍ଚାୟତ ଆଚେ। ଆରି 23ଟା ପଞ୍ଚାୟତ ଲୋକ ଯଦି ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଡେମସା ଯଦି କଲାଇ ବୋଲେ 23ଟା ଡେମସା ହେଇସି। ଆରି ଆମର ନନ୍ଦପୁର ବ୍ଲକ ଲଗେ 528ଟା ଗାଉଁ ଆଚେ। ସବୁ ଲୋକ ଆଇଲାଇନି, ଡକରା ଡକରି, ଆତା ମାମୁ, ସମଦିସାନ୍ ଯେତେକି, ଖାସ କରି ଆମର କଲେଜ ପିଲା ଟୋକି, ଇସ୍କୁଲ ପିଲା ଟୋକି ଜବର ତେଇ। ଆରି ବେଶୀ ଭଲ ଲାଗସି। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆରମ୍ଭ ଲଗନ ଶେଷ ଯାକ ଦେଖା। ଆରି ଆର କାଇଟା ଆର କହିବି ତା, ଆମର ଭାଇମନ ମିଶା ଅଲପ ଦୁଇ ପଦ, ଗୋଟେକ ପଦ ଲାକ କହି କରି କହି ସାରାଇ ଦିଆସ ଭାଇମନ, ଯା ଅଲପ, ଯା, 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 ଯା। ସବୁ ମୋର ଭାଇ ଭଉଣୀ ମନକେ ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ପ୍ରିୟ KK ବ୍ଲଗର। ଆଜି ମୁଇଁ ନନାର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଲଗେ ଆଇଲି ଅଛି। ଆଜି ପରବର ଲାଷ୍ଟ ଦିନ, ତ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଆସନ୍ତୁ, ଆଉ ଯେ ଯେଉଁ ଜାଣି ନାହାନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ବି ଡାକି ଆଣନ୍ତୁ। ଆଉ ଆମ ସାର୍ ମାନେ ମିଶା କିଛି କହିବେ। ତ ଭାଇ ବହିନୀ ମନ ସବୁ ଲୋକ ଆସା, ସବୁ ଲୋକ ଇନଭାଇଟ୍ କଲୁନି। ଆଜି ଆମର ଲାଷ୍ଟ ଡେ, ତ ସବୁ ଲୋକ ମିସ୍ କରା ନାଇଁ। ପଦେ ପଦେ ଦେସ। ତ ମୋର ଭାଇ ଭଉଣୀ ଆସା, ସବୁ ଲୋକ ନାଇକି ଏନ୍ଜୟ କରା। ଆରି ବଲ ତମେ ମିଶା ଜାନସା ବୋଲେ ଏତି ଆମର ପରବ କେନ୍ ଚାଲଲାନି, ତ ସବୁ ଦେଖି ମିଶା ପାରସା। ସବୁ ଲୋକ ଆସା। ସବୁ ଲୋକ ଯେତିକି ନାକି ଗୋଟେକ କଥା ଭୁଲି ଯାଇରଇଲାସ ଭାଇ। ମୁଇଁ କହିଦେଲିନି ସେ କଥା। ଯେ ନାଇକି ପରବ ଲଗେ ଏସା ନାଇଁ ବୋଲେ, ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି କରି ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୁଆ, ନାଇଁ କି? କାହିଁକି ବୋଲେ କହିଲେ, ହଁ। ବୋଲେ ବହୁତ ଲୋକ କହିତେ ରହିଲାଇ, ବହୁତ ଲୋକ ନାଇଁ, ଓଡ଼ିଆ ହେଇଗଲା, ଦେଶିଆର କହିଲେ ନାଇକି, ବେଶୀ ଲୋକ କହିତେ ରହିଲାଇ, ଭାଇ, ତୋର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି କରି ଆମେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହେଇଗଲୁନି, ଘରେ ରହି କରି ଦେଖଲୁନି, ସବୁକେ ଦେଖଲୁନି ବୋଲତେ ରହିଲା। ବେଶୀ ଖୁସି ଲାଗଲା ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଲଗେ ବୋଲେ, ଗୋଟେ ଲୋକ କମେଣ୍ଟ ମିଶା କଲା ଅଛି, ଗୋଟେ ଲୋକ କହିଲା ମିଶା, ମକେ ଏତେ ଗୋଟେ ଭଲ ଲାଗଲା। ଯାହା ହଉ, ଆମର ଭିଡ଼ିଓ ବନାଇ କରି ମାତ୍ର ଆମର କୋରାପୁଟିଆ ଲୋକମନକେ ଦେଖାଇଲୁନି, ବେଶୀ ସାରଦା ଲାଗଲା। ଆର ତୋର କାଇଟା ଭାଇ? ହଁ। ତ ଆମର ସ୍ପେସିଆଲି ଆମର ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଆଇଲାଇନି, ଆମର MLA ସାର୍ ମାନେ, 23ଟା ପଞ୍ଚାୟତର ସରପଞ୍ଚ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ରହିବାଇ, MLA, MP ମାନେ ସବୁ ଆଇଲାଇନି। ଆରି ଖାସ କରି ତ ଆମର ସ୍ପେସିଆଲି ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଯେ ବନାଇଲାଇନି, ସେମାନକେ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଯେ ସବୁ ଲୋକ ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଅତ, ଆରି ଆମର ନନ୍ଦପୁର ବ୍ଲକ ଟିକେ ଆଗକେ ନାଅତ। ନା ଆର କାଇଟା। ଆରି ବେଶୀ କିଛି ନ କହୁନି, ଆମେ ଆରାମ କରଛୁ ଭିଡ଼ିଓ। ନମସ୍କାର। ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି। କେଟି ଗଲୁ ଆମର ପରବ ପଡ଼ିଆ ଲଗେ। ସକାଳ ଆମେ ଆରାମ କରି ମାତ୍ର ଲେଟ୍ରେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଭାଇ। ଲେଟ୍ ବୋଲାର କାଟେ ଘଣ୍ଟା ହେଇଗଲା ଆଚେ। ଆରି ତୁ ଆଜି ଯେତିକି କଲଚର ଆଚେ ଦେଖି ସବୁ ଦେଖାଇଦେଲା, ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରି ଦେଖାଇଦେଲା। ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଲାଗବ, ବହୁତ ମଜାଦାର ଲାଗବ। ଚାଲ। ବହୁଚୋରି ଆରି ବାଗଦାଣ୍ଡି ଖେଲ ଖେଲତେ ରହିଲା। ଏବେ ସେ ଜୁ, ଜୁ, ଆମେ ଏବେ ଖାଉଁ। ଜୁ। କେ ଖାଇଲେ ଖାଅତ ନହେଲେ ମୁଇଁ ଖାଇବି ଆସ। ମୁଇଁ ମିଶା ଖାଇବି ହୋ। ମିଶା ଖାଇବି, କାଇଟା। ଚାଲ, ଆମର ଟୋକି ମାନେ ଅଛନ୍ତି। ସିନେମା ସଟରେ ଦେଖା ଦେଖ, ଚାଲ। ମାପ୍ରୁମନ। ଦେଖି ଅଛି କହନ୍ତି କି? ନେ, କେନ୍ତାର ଲାଗଲାନି? କାଇ କାଇ ଶାଗ? ରଶ୍ମି ଆଚେ ନା? କେନେ? ସବୁ ଲୋକ ଦେଖିଲେ ସେ ଦିଶେ ନାଇଁ। ଆଇଲା, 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 ଆଇଲା। କେମିତି ଅଛି କହ? ଭଲ ଅଛି। ତମେ? ସୁପର। ବାଗୁନ୍ଦି। ଭାତ। ଏଟା ମନିଷା ଲାଇକ୍ କଲାସନି। କାଇ କରୁ? ଲାଇକ୍ ନ କଲେ କେ ଫଲୋ କରସି? ସବୁ କରବା ପଡ଼ସି। ଖାଇଲାଇନି, ବାକି ମକେ ମିଲେ ନାଇଁ ତ ଖାଦି। ଯୋ ଆମେ ମିଶା ଲାଇନ୍ ଟିଆ ହଉଛୁ। ଏତେ ମିଶା ଖାଇକି ଆସିବେ। ଖାଇକି ଆସ। ଏ ଦେଖଲାସନି, ଖାଇଲାଇନି ଆମର ଭାଇ ମନ। ଟିଆ ହେଲାଇନି କେତେ ଲୋକ? ଗୋଟ ଲୋକ ଖାଇଲାଇନି। ଖା, ଖା, ଖା। ମାପ୍ରୁ ମନ ଭାତ ମାଗି ଉଠି ଗଲାଇନି। ଭୟଙ୍କର ଲାଇନ୍ ଟିଆ ହେଇଥିଲା ଏତ ଭାଇ। ମୁଇଁ ହେଲେ ନ ମିଶା ଖାଇବି। ଦେଖଲାସନି, ଏଟା ଆମର ଶାଗ ହଇଲା ଆଚେ। ଦେଖ, ଏଠି ଆମର ରାନ୍ଧଲାଇନି ଏ ବାଟେ। ଆରି ସେ ବାଟେ ଖାଇଲାନି, ସବୁ ଲୋକ ଖାଇଲାଇନି। ସବୁ ଲୋକ ଭୁକେ ଆଚତ। କେ ଭୁକେ ଆଚତ? ଭାତ ଦେଖା। ଦେଖାଇଲୁ ବେ। ତ ଦେଖା, ଲାଇନ୍ ଟିଆ ହେଇଥିଲେ ଆଚତ। ଚିନ୍ତା କର ନେ, ତୁମ ଭାତ ମିଲସି, ହେଲା। ଓକେ। ଲାଇନ୍, ଲାଇନ୍, ଭାଇ। ଦେଖା, ଦେଖା, ଦେଖା। ଭିଡିଓ ମାତ୍ର ଦେଖା, ନହେଲେ ନୁହେଁ ମାରାନ। ହଁ। ଦେଖି କରି ସେ କାଇଟା ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରସା, ନହେଲେ କାଟି ଦେବି ତୁମକେ। ଦେଖଲାସନି, ଆମର ଭାଇନା ରାନ୍ଧଲାନି। ସବୁ ବର୍ଷ ଗୋଟେ ଲୋକ ସେ ରାନ୍ଧୁସନି, କେନ୍ତାର ଭାଇନା ସମ୍ଭାଳୁସନି ଏଡ଼େ ମାଟର ରାନ୍ଧବା ଲୋକକେ? ଆ ବାୟା, ପାରି ନୁହେଁ ତୋର ସଙ୍ଗ। ଆ ବାୟା, ଦେଖା ସବୁ କୁଟକୁଟା ଏତେ। ସବୁ କୁଟକୁଟା ଦିଆ ହେଲା। ନହେଲେ ରାନ୍ଧା। କଣ କରିବା, ଏବେ ଆମର ଢେମସା ଅଛି ବୋଲିକି ଆମର ପିଲାମାନେ ଟିକେ ମୁଁ ବାଣ୍ଟି ଦଉଛି ଭାଇ। ଚାଲ ଭାଇ, କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ବ୍ଲଗ କର ଭାଇ। ହଁ। ତ ଆମର ଆଜ୍ଞା ମନ ଖାଇଲାଇନି ସବୁ, ଆଜ୍ଞା ମନର ପାଇଁ ବୋଲି ଟିକେ ଯାହାହେଲେ ମିଶା ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି। ଚାଲ, ଆମର ପିଲାମନ ଖାଇବାଟି ଚାଲ। ମନ ଟିଆ ହେଇଥିଲା ଆଚତ, ଭୁକ ଲାଗଲାନି ବେ, ଆର କାଇଟା କରୁ? ଖାଇସା ଖାଇସା, ଚିନ୍ତା ନାଇଁ, ହେଲା। ନୁନି ମନ, ବଇନି ମନ ଟିଆ ହେଇଥିଲାଇ। ଆହୋ ମାପ୍ରୁ ମନ। ହଁ, ଦେଖା, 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 ଟାଟା ଟିକେ ମାରି ଦିଆସ। ହଁ, ଆଇଲା, ଆଇଲେ। ଖାଇବାକୁ ଆଇଲେ, ଖାଇବାକୁ ଆଇଲେ। ନୁନି ମନ ଖାଇବାକୁ ଗଲାନି, ଭୁକ ଲାଗଲାନି? ଯା, ଖାଇଦେ, ଖାଇଦେ, ଆସା, ଯା, ତାପେ। ଜ୍ୟୋତି। ଏ ବାପ ରେ, ଓ। ଟିଆ ହେଇଗଲା, କେତେ ଗଛ ଚକାଇଲାନି ଭାଇ, ଆଦେ। ଆଇଲା, ଆଇଲା, ଆଇଲା। ସବୁ ଲୋକ ଖୁସି ଲଗେ ଖାଇଲାନି। ଆମର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଟିକେ ଯିବା। ଚାଲ, କଣ ଖାଉଛନ୍ତି? ଏ! ତ ଦେଖଲାସନି ଆମର ନୁନି ମନ, ଆମର ମାପ୍ରୁ ମନ ଖାଇଲାନି ଏ ବାଟେ। ଆଲା, ଆଲା, ଦେଖ ଆଲା। ଖାଇଲାଇନି ଦେଖା। ହଁ, ଲାଜ ହେଲାଇନି। ଭୁକ ଲାଗଲାନି କି ନାଇଁ ତୁମକେ? ଲାଗେ ନାଇଁ, ଲାଗେ ନାଇଁ, ଲାଗଲା। ଦାରି ଆଇଲି ବେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେ, ଆର କାଟା କାଟ ନାଇଁ ନି। ବେଶୀ ଲମ୍ବା ଲାଇନ ହୋ, ଭୁକ ଲାଗଲାନି ମାତ୍ର, ହେଲା। କାଇ କରୁ? ଏବେ ଆମେ ଖାଇବା ଖାଇଲୁ ଆଚୁ। ଏବେ ଅଲପ ସମୟ ପଛେ ଆରି ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆଚେ, ଢେମସା ଖେଲବୁ ଯାଇକରି, ହେଲା। ତ ବେଶୀ ଲୋକ ଆଚତ, ଭୟଙ୍କର ଲୋକ ଆଚତ। କେବେ ଏନ୍ତାର ଲୋକ ନ ହେଇରଇଲା, ଏ ବର୍ଷ ଲୋକ ଆଇଲେ ଆଚତ, ବାଟବା ଲୋକ ଦେଇ ନାପାରଲାଇନି, ହେଲା। ନା, କାଇଟା ଆଜ୍ଞା? ଭାତ ଆନା କିନା। କାଇ ଲୋକ ଭାଇ, ଦେଇ ନାପାରଲାଇନି ଆମର ଆଜ୍ଞା, ଆମର ବାଟି ନାପାରଲାଇନି। ଆମର ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଖାଇଲାଇନି ସବୁ। ସବୁକେ ଭୁକ ଲାଗଲାନି। ମୋକେ ମିଶା ଭୁକ ଲାଗଲାନି, ମୁଇଁ ମିଶା ଅଲପ ଖାଇବି। ମୋର ପାଇଁ ବାଟି ଆଚେ ଦେ। ଆମର ନନା ଆଇଲା। ଖାଇଲାସ କି ନାଇଁ ତା? ନାଇଁ ତା। କେବେ ଖାଇସା ବେ? ଯା, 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 ଲାଇନ ଟିଆ ଯା। କେମିତି ଅଛି କହ? ଭଲ ଅଛି। ହାତ ଧରଲି ଗୋଟେ ଝିଅକୁ। ନା, ଆମକେ କ୍ୟାମେରା ଲଗେ ଆନୁସ୍ ନାଇଁ ବୋଲି ଲାଗତେ ରଇଲାଇ। ମାତ୍ର ମୁଁ ଲୁଚାଇଲାନି। ଚୁ। କାରେ ମାପ୍ରୁ ମନ? ତ ଆମେ କାହିଁକି ଯାଇକି ଆସିଲୁ? ପଶିଗଲି ରେ। ବୁଲି ନାଲାନି। ଟୋକୀ ମାନେ ଏତେ ଖୁସିରେ ଅଛନ୍ତି ଯେ ବାକି କ୍ୟାମେରା ହଲିଯାଉଛି ଏମାନଙ୍କ ସହିତ। କରା ଆଲା, ଭିଡ଼ିଓ କରା ଆଲା। ମତେ ଭଲ ପାଇସି। ଗାଇଜ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏମାନେ ସବୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କଳାକାର ମାନେ। ବାଜା! ଚାଲ। ଗେଟଅପ୍, ବାବା, ଚାଲ। ତ ଏବେ କ'ଣ ହଉଛି, ଆମେ କେମିତି ଗେଟଅପ୍ ହଉଛୁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଇବୁ, ହେଲା? ଚାଲ। ଚାଲ ଭାଇ। ଏବେ ଯିବ ନାଟ କରିବା ପାଇଁ, ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯାଇଛି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ। ଚାଲ ଭାଇ। ତ ଆମର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବ ଏବେ, ତ ଆରମ୍ଭରୁ ଶେଷ ଯାକ ଦେଖୁ। ତ ଆଉ ଟିକେ ଅଛି, ଯାଉଛି। ଓକେ, ଓକେ। ଦର୍ଶକମାନେ, ଏ ଆମର ପିଲାମନ୍ ତିଆର ଅଇଲାଇନି। ହଁ, ତିଆର ଅଇଲାଇନି, ଦେକ୍। ତିଆର ଅଇଲାଇ ଆଚତ୍, ବଡିଆ ତିଆର ଅଇଲାଇ ଆଚତ୍। କେତେ ତ ଡେନ୍ସ କଲେନି ହେଲେ। ତ ଆମର ଚାଲଲା ଆଚେ, ଦେଖା ଆମର ମାପ୍ରୁମନଟା। ଦେଖିଲା। ଗଲା, ଏବେ ପିନ୍ଧି ଦେଲି ବେ ମୁଁ। କାଇ କରୁ, କେମିତି ହେଲାନି କି ଦେଖତେ ରୁହ, ଭିଡ଼ିଓ ଲୋକ ଦେଖତେ ରୁହ, ହେଲା। ଆମେ ସବୁ ରେଡି। ସୋ ଗାଇସ୍, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପିଲା। ବହୁତ ଖୁସିରେ ମୁଇଁ ଆଜି ଅଛି, କାହିଁକି ନା ମୋର ଲାଇଫର ପ୍ରଥମ ଥର ଆଜି ଷ୍ଟେଜ୍ ଚଢ଼ିବାକୁ ଯାଉଛି। ଆଉ ସେଇଟା ବି ଆମର ଏଠି ଅଛୁ, ଆମର କୃଷ୍ଣା ସାର୍ ମାନେ ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍ତି। ତ ଆମର ଗ୍ରୁପ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆମର ସମସ୍ତେ ପୁରା କଳାକାର ଯାକ ସବୁ ଅଛୁ। ସବୁ କାମ ଭିଡ଼ିଓ ଫିଡ଼ିଓ ବନାଉଛୁ। ଚାଲନ୍ତୁ ଏବେ ଡ୍ୟାନ୍ସ କରବା। इंडिया सारा भारत देश, କି इंडिया ସାରା ଭାରତ ଦେଶ। ଆରେ ନାନା ମନ ବାରଲେ ସବୁ ଶେଷ। ପ୍ରଚେଷ୍ଟା, ସତ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନେଇ କରୁଥିବା ସମାଜସେବା, ସଚେତନତାମୂଳକ କାର୍ଯ୍ୟ ଓ ଭାଷା ସାହିତ୍ୟର ସୁରକ୍ଷା ଲାଗି ଜିଲ୍ଲା ଓ ରାଜ୍ୟ ସ୍ତରର ବିଭିନ୍ନ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଆପଣଙ୍କ ମହତ କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ପ୍ରଶଂସା କରିଛନ୍ତି। ନନ୍ଦପୁର ଓ ଲମତାପୁଟ ବ୍ଲକ ଅଞ୍ଚଳର ପାଞ୍ଚ ଗୋଟି ଗ୍ରାମରେ ନିଶା ନିବାରଣ ଭଳି ସମାଜ ଗଠନ କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶା 2025 ଆପଣମାନଙ୍କର ସମ୍ମୁଖରେ। ଓକେ ସାର୍। ଓକେ, ଓକେ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଆମର ପରବର୍ତ୍ତୀ ବିଚାରକ ଭାବରେ ଆସିବେ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ କାଶୀନାଥ ଗୋଲରୀ। କାଶୀନାଥ ଗୋଲରୀ ଆଜ୍ଞା। ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି, ଆମର ତାଳି ଟିକେ ବାଜୁ, ପୂର୍ବତନ ବିଧାୟକ ଶ୍ରୀ ପିତାପାଣି ମହୋଦୟଙ୍କୁ, ସେ ଗୋପାଳ ମାଡାମ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ସମ୍ମାନିତ କରିବେ। ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଆମର ଆଉ ଜଣେ ବିଚାରକ ଭାବରେ ଆସି ଧନ୍ୟବାଦ। ଭୟଙ୍କର, ଭୟଙ୍କର ଖୁସି ଲାଗୁଛି। ତେଣୁ ଆପଣମାନେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ, ଏଇ ସରପଞ୍ଚ ମାନଙ୍କର ଆୟୁ ଆହୁରି ବଢୁ, ଆଗାମୀ ଦିନ ସୂଚନା। ଆଉ ସଭାପତି। କନିଷ୍ଠ ବିଭାଗର। ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। ଆଦିବାସୀ ନୃତ୍ୟରେ ପ୍ରଥମ ହେଇଛନ୍ତି କୁର୍ଜୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। କୁର୍ଜୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। କୁର୍ଜୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ ଆସନ୍ତୁ। କୁର୍ଜୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। କୁର୍ଜୀ ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତ। ଆପଣଙ୍କର ସ୍ଥାନ ଅଛି, ଆରାମସେ ନାଚନ୍ତୁ। ଏଠି ଯେ ପୁରସ୍କୃତ ହେଇଛନ୍ତି ସେ ଆସନ୍ତୁ। ଆସିକରି। ତ ଗାଇସ୍, ଏବେ ଆମର ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ସରିଗଲା ଆଚେ। ଖେମୁଣ୍ଡୁଡ଼ା ଏବେ ସରିଲା। ଗ୍ରାମ ପଞ୍ଚାୟତର ଆମେ ଖାଇବୁ ଆରି ଯିବୁ। ତ ମୁଇଁ ତ ବେଶୀ ଦୂର ଯିବାର ଆଚେ, ତ ଏବେ ଯିବି କି ରହିବି ଜାଣି ପାରି ନାହିଁ। ସରପଞ୍ଚ, ତ ବାକି ମୁଇଁ କାଇଟା ମହୋଦୟଙ୍କୁ ବାର୍ତ୍ତା ବି ଆମର ନନ୍ଦପୁର ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ, ସରପଞ୍ଚ, ଆରି ମୁଇଁ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ବେଶୀ ଭଲ ପାଇବା ଦେଲା ଆଚତ୍। ତ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଆରି ଗୋଟେ ଥର ଦେଖା ହେବୁ ଆରି। ହେଲା, ନମସ୍କାର।